Na oei dơ̆ng, bơ̆n pơih hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Êsra chăl 7, đơ̆ng trong 6 truh trong 10. Inh pinh ŏng mơ̆t tŏk tơ âu đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Inh pinh roi hlơ̆k dơ̆ng lăm Êsra chăl 7, bơ̆n lăng đơ̆ng trong 6 truh tơ 10. Kư̆m đei kơmăy pơchrang tơ hơnăp bơ̆n, inh pinh đei đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Êsra âu sư wih brŏk đơ̆ng Babilôn, sư jơ̆ minh 'nu bơngai bơtho hơgei hlôh kloh klĕch khôl juăt Môis mă Kră Yang, Kră Yang 'Bok Kei-Dei đe Israel đei chih roi. Yua kơ ti Kră Yang tơgŭm sư. Thoi noh pơtao asong ăn dôm tơdrong sư apinh. 'Blep lăm sơnăm mă 7, chăl pơtao Artaserses đei lu kon pơlei Israel, lu 'bok soi păng bơngai Lêwi, lu bơngai hri, lu bơngai gak 'măng păng lu bơngai Nethinim đĭ đăng wih brŏk hơdai sư tơ pơlei Jêrusalem. Khei 5 sơnăm mă 7 chăl pơtao Artaserses, Êsra truh tơ pơlei Jêrusalem. Thoi noh năr 1 khei 1, sư đơ̆ng dêh Babilôn pơtơm wih brŏk blŭng a, yua kơ đơ̆ng ti Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'mêm wei lăng tơgŭm. Sư truh tơ pơlei Jêrusalem năr 1 khei mă 5. Êsra đei ling lang lăng hŏk iŏk khôl juăt Kră Yang, wei răk pơm kiơ̆ păng bơtho ăn kơ kon pơlei Israel băt kơ dôm khôl juăt păng dôm tơdrong đei tơtă. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu wă kơ bơ̆n hơmet jơhngơ̆m đon bơ̆n, hơmet anih bơ̆n, điện thoại bơ̆n, bơ̆n mơ̆ng sơng iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, inh pinh thây Yakơ. Kuh bơnê kơ đĭ đăng, bơ̆n oei dơ̆ng đŏk hơdai inh trong tơm lăm Êsra chăl 7 trong 10, bơ̆n đŏk minh 'măng. Mă bơ̆n pinh bơ̆n đŏk hơdai. Êsra đei ling lang lăng hŏk iŏk khôi juăt Kră Yang, wei răk pơm kiơ̆ păng bơtho ăn kơ kon pơlei Israel băt kơ dôm khôi juăt păng dôm tơdrong đei tơtă. Bơ̆n oei dơ̆ng inh krao khan. Pă minh 'măng dơ̆ng kon kŭp kơ̆l bơnê kơ Ih, Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla mă đĭ đăng lu nhôn, kŭm kuh ư-ang kơ Ih, Tơ'ngla wei tơdrong arih lu nhôn, bơnê kơ Ih, yua kơ đơ̆ng blŭng a hei truh tơ jơ 'nâu, nhôn hiôk 'lơ̆ng, na jơ 'nâu wă đei hŏk pơhrăm nơ̆r Ih, pinh Yang mă 'lơ̆ng Ih oei hơdai, Ih tơgŭm đĭ đăng lu nhôn, đơ̆ng dih akâu kon bơngai pơma truh tơ 'nhŏng oh mih ma dĭng nă, bơngai lui tơ hơla 'nâu, đĭ đăng lu nhôn wă mơ̆ng, wă kơ nơ̆r Ih bơ̆ jang lăm jơhngơ̆m đĭ đăng lu nhôn, pinh Yang mă 'lơ̆ng Ih krôp kuăr đĭ đăng lu nhôn, đơ̆ng bơngai pơma truh tơ bơngai mơ̆ng, nhôn bơjao kơ Ih jơ 'nâu, Ih oei hơdai tơ ăn pŭn hiôk đĭ đăng, nhôn krao khan yua Yêsu Krist. Amen. Pinh đĭ đăng bơ̆n hơ-oei. Dah hloh kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla wei tơdrong arih đĭ đăng lu bơ̆n, chông nhăk lu bơ̆n, ăn kơ bơ̆n năr tơpơh, bơ̆n pơdơh, pơm năr giĕng, 'măn jơ đei kŭm kuh kơ Sư. Kŭm kuh bơnê kơ 'bok bơtho, thây bơtho, đei năm kŭm lăm jơ mă 'bar 'nâu, lăm hnam kŭm tơm bơ̆n. Kuh bơnê kơ kră hnam Yang, bơngai wei lăng, hăm na đĭ đăng mih ma dŭng nă 'nhŏng bơngai lui, lăm pêng tŏ pơlei, pơlei Dôr 2, pơlei Wet, pơlei Groi, đei kŭm lăm jơ mă 'bar 'nâu. Pinh Kră Yang oei hơdai, tơ ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n. Bơnê kơ 'bok bơtho đei sắp xếp 'măn lê̆ jơ kơ inh, wă kơ inh gơh dơ̆ng bơ̆t hơnăp bơ̆n dâu lăm pơgê 'nâu, wă kơ gơh đei hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăm hơdai đĭ đăng lu bơ̆n. Rŏ lăng lăm âu, lơ bơngai kŭm băt kơ inh, mă lei hui bơngai, lơ bơngai kŭm ưh kơ băt kơ inh mơ̆n, ưh kơ băt kơnăl kơ inh, lĕ na jơ tơsĕt 'nâu hơdrol bơ̆n pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, inh 'măn tơsĕt wă roi minh 'bar thông tin gah inh. Inh Yakơ, inh pơlei Tuh Kơtu, oei tơdăm. Ki inh roi khan inh đei hnam nŏ, đei bĕ, đei 'bă, na mơnoh wơ̆l ngeh kơ inh đei hnam nŏ bơih. Inh oei tơdăm ră. Yang krao inh hŏk lăm Viện Thánh Kinh, hŏk khóa 10. Na, kơplah jơ thực tập inh ki noh. Nhi thầy Sơng hơdai đơ̆ng hnam kŭm bơ̆n, thầy Sơng sư brŏk tơ âu kŭm sư thực tập tơ hnam kŭm bơ̆n, rŏ lăng bơ̆n băt. Na, inh noh viện dan inh thực tập tơ Yuăn, tơ kon Yuăn sŭng, tơ tỉnh Sóc Trăng, ngang miền Tây. Na ưh kơ đei brŏk tơ âu, na hui bơngai băt kơ inh. Na bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm pêng khei inh dơh 'nâu, kư̆m blŭng am inh dơh brŏk tơ hnam đunh đei pêng khei na Kră Yang kư̆m hơmet, 'bok bơtho, kră hnam Yang kư̆m đei dan lê̆ kơ inh wă kơ gơh dăr tơ âu tơ to, lăm rim pơlei tơgŭm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n kư̆m 'blŏk păng krao khan tơgŭm, dah Kră Yang lăp đon lĕ, dah oei 'lơ̆ng kâu lĕ đĭ tháng 2 'nâu kơnh nhôn kư̆m wă wơ̆t tơ viện wă hŏk pơkeh hơnăm tơluch, hŏk hơdai lu hơnăm 'nâu mă đei hơnăm 'nâu kơnh. Bơ̆n krao khan 'blŏk, krao khan tơgŭm dih băl. Nhen thoi đei pơma ưh kơ đei cơ hội lơ wă dơ̆ng hơnăp lu bơ̆n wă hŏk pơhrăm. Nĕ na lăp minh wơ̆t noh đĕch. Inh kư̆m tơchĕng lơ mơ̆n, yua kơ lăp minh wơ̆t. Đei lơ tơdrong 'maih pơma, mă lei cơ hội bơ̆n ưh kơ đei lơ. Đei lơ tơdrong 'maih pơhrăm, mă lei jơ năr bơ̆n ưh kơ đei. Yua kơ 'nâu inh tơchĕng, rŏ lăng chăl arih bơngai lui bơ̆n lơ tơdrong kăl, tơdrong bơ̆n bơ̆ jang, tơdrong bơ̆n pơyơ̆r, tơdrong bơ̆n 'mêm Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n bơ̆ jang lăm hnam kŭm, anih kŭm, noh 'lơ̆ng ngăl. Mă lei rŏ lăng kăl lăm chăl hơrih bơngai lui bơ̆n noh nơ̆r Kră Yang. Yua kơ thoi 'nâu na pơgê 'nâu, kơ năr 'nâu, bơ̆n pơhrăm hơdai, kơ̆l ƀai khan: Bơngai lui hăm nơ̆r Kră Yang. Bơngai lui hăm nơ̆r Kră Yang. Đơ̆ng lăm Êsêra chăl 7, trong 6 truh trong 10 bơ̆n đei kơtơ̆ng hei bơih. Hơdrol kơ bơ̆n wă pơhrăm lăng nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei jơ 'nâu, inh pinh jet lu bơ̆n tŏ sĕt lăm pêng câu hỏi. Bơ̆n huay kơ tơl kơ inh, bơ̆n tơl kơdih kơdih. Huay kăl kơ tơl kơ inh, dah tơl bơngai cheng. Mă lei inh hơpơi wă kơ bơ̆n tơpăt, tơpă kơdih, hơnăp Kră Yang, hơnăp lương tâm bơ̆n, bơ̆n tơl kơdih lu bơ̆n. Wă kơ bơ̆n tơchĕng lăng chăl hơrih lu bơ̆n. Mă minh: Bơ̆n hăm lui ngeh kơ sơ̆p hla bơar 'nâu, nơ̆r Kră Yang 'nâu, nơ̆r gơh ba ăn tơdrong hơrih, tơplih chăl hơrih lu bơ̆n ưh? Ưh kơ đei bu tơl yơh. Hăm lui ngeh thoi 'nâu yơh? Rŏ lăng bơ̆n hrĕch gơh pơ̆n tơl lui ngeh yơh. Lê̆ đei mơ̆i, bơ̆n tiếp câu ƀar dơ̆ng. Đơ̆ng jơ phŭt bơ̆n lui sơng iŏk Kră Yang Ƀok Kei-Dei, bơ̆n đŏk sơ̆p hla bơar 'nâu dôm wơ̆t bơih? Nơ̆r Bahnar, nơ̆r Yuăn dah tiếng Anh, tiếng Trung mơ̆ng kơ bơ̆n gơh, dôm wơ̆t bơ̆n đŏk bơih? Đơ̆ng hla ar Blŭng A truh tơ hla ar Malachi, đơ̆ng Mathiơ truh tơ Tơdrong Tơƀôh. Wă kơ đŏk hơrih, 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 dôm wơ̆t bơ̆n đŏk bơih? Chĕng kơdih lu bơ̆n. Bắt đầu hơnat biă bơih yơh. Tơl bắt đầu khó biă bơih. Mơnoh ƀar, mơnoh pêng, mơnoh minh, mơnoh tim mă. Câu tơluch 'nâu. 'Nguaih kơ jơ bơ̆n hơkŭm pơhrăm tơ hnam hơkŭm, tơ anih hơkŭm, jơ bơ̆n pơhrăm lăm khul bơ̆n, rim năr bơ̆n 'măn dôm jĭt phŭt kơ nơ̆r Kră Yang? 5 phŭt, 10 phŭt, lei mă hai hloi. Rŏ lăng câu blŭng a hei bơ̆n tơl, bơ̆n ƀônh, đĭ đăng bơ̆n gơh tơl hơdai khan, inh lui ngeh kơ 'nâu nơ̆r Kră Yang, nơ̆r tơplih chăl hơrih, nơ̆r gơh pơlung, gơh dŏng tơgŭm inh, dŏng bơngai nai, bơ̆n kư̆m ƀôh yua kơ nơ̆r Kră Yang, lơ kon bơngai đei tơplih chăl hơrih, bơ̆n lui ngeh thoi noh. Mă lei rŏ lăng câu mă ƀar mă pêng, sư bắt đầu hơnat bơih. Dôm wơ̆t bơih bơ̆n đŏk nơ̆r Kră Yang? Hơnat. Inh băt mơnoh ƀar pêng wơ̆t, băt mơnoh na minh wơ̆t, băt mơnoh yua kơ gleh lap, yua kơ thoi 'nâu thoi to, tim mă đei đŏk hloi mơ̆n, inh băt kơ thoi 'nâu. Đei bơngai tim mă đei đŏk nơ̆r Kră Yang. Inh ưh kơ pơma kơ lu bơngai ưh kơ bang, dah lu bơngai ưh gơh kơ đŏk chư. Lei inh pơma kơ lu bơngai mă gơh chĕp điện thoại, lăng điện thoại pret năr, mă lei ưh kơ đei jơ năr đŏk nơ̆r Kră Yang. Đei bơngai tim mă đei đŏk minh wơ̆t. Lei na pinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Pơgê 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang, kơ̆l ƀai khan: Bơngai lui hăm nơ̆r Kră Yang. Yua kơ kiơ? Yua kơ nhen thoi Hơri So 119 chăl 105 sư pơma khan: Nơ̆r ih jing ŭnh kơđeng kơ inh, nhơk chrang ăn kơ trong inh. Lei na pơgê 'nâu bơ̆n lăng đơ̆ng chăl hơrih ƀok Êsêra. Lăng sư, lăng chăl hơrih sư, lăng cách sư đối xử thoi yơ hăm nơ̆r Kră Yang. Thoi bơ̆n đei đŏk lăm trong 10 chăl 7 'nâu bơih. Êsêra ling lang hŏk iŏk khôi juăt Kră Yang, wei răk pơm kiơ̆ păng bơtho ăn kơ kon pơlei Israel băt kơ dôm khôi juăt păng dôm tơdrong đei tơdă. Pơgê 'nâu, bơ̆n pơma pêng tơdrong, bơ̆n pơma hơdai. 'Nâu kư̆m pêng bước hơrih hơrih đơ̆ng kơđeh truh tơ kơpơ̆ng. Wă kơ bơ̆n hlôh băt nơ̆r Kră Yang, wă kơ bơ̆n hlôh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei rai hloh, wă kơ bơ̆n rai lei lăi Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Tơplih chăl hơrih bơ̆n rim năr. 'Nâu pêng bước bơ̆n kăl kơ băt, kăl kơ chĕp răk. Pơma lơ tơdrong tơ rŏng mă lei pêng tơdrong 'nâu bơ̆n kăl kơ nhớ. Mă minh: Ling lang hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang. Nơ̆r Kră Yang chih khan Êsra đei ling lang hŏk iŏk khôi juăt Kră Yang. Chư ling lang hŏk iŏk pơma kơ bơ̆n ƀôh Êsra sư tơchĕng kơ nơ̆r Kră Yang rim năr păng sư tơnăp wei lăm tơdrong hŏk noh. Wei tơnăp lăm tơdrong hŏk pơhrăm noh. Mă minh iĕ bơ̆n pơma noh. Tơnăp lăm tơdrong hŏk pơhrăm. Dah bơ̆n đei jơnăr bơ̆n đŏk đơ̆ng trong 1 truh trong 6 bơ̆n ƀôh minh ƀar thông tin gah Êsra. Êsra sư kon ƀok Sêraia, sư hơdrĕch ƀok Arôn, ƀok soi tơm. Na lăm trong 6 chih khan sư minh 'nu bơngai jang tih. Êsra minh 'nu bơngai hơgei, sư hlôh kloh klĕch khôi juăt Môise bơih. Mă lei bơ̆n ƀôh sư thoi yơ? Sư huay kơ pơang, sư huay kơ hiôk khan ô inh yơh inh hlôh kloh klĕch bơih, lê̆ dôm noh. Ưh kơ lei sư pơm thoi yơ? Nơ̆r Kră Yang chih khan sư ling lang lăng hŏk iŏk khôi juăt Kră Yang. Sư ling lang lăng hŏk iŏk khôi juăt Kră Yang. Nơ̆r Yuăn khan Êsra định chí tra xét luật pháp. Chữ định chí dah bơ̆n đŏk lăm bản dịch mới, dah bản dịch 2011 bơ̆n ƀôh wă khan chuyên tâm, dah quyết tâm, dah cố gắng. Chữ tra xét wă khan nghiên cứu, dah học hỏi. Định chí tra xét, wă khan minh 'nu, pơma kơ minh 'nu chuyên tâm nghiên cứu, dah hơdrin, cố gắng học hỏi nơ̆r Kră Yang. Wă pơma kơ minh 'nu Êsra sư băt hơdăh kơ nơ̆r Kră Yang, gơh tơplih chăl hơrih kon pơlei Israel. Mă lei sư tơnăp jơhngơ̆m sư lăm noh, lê̆ jơhngơ̆m sư lăm tơdrong hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei. 'Nâu pơma kơ minh 'nu bơngai băt kơ nơ̆r Kră Yang gĭt kăl, 'măn jơ năr, 'măn jơhngơ̆m kơ nơ̆r Kră Yang hŏk pơhrăm. Nơ̆r Bơhnar bơ̆n tơblang tơ âu khan ling lang lăng. Định chí tra xét tơblang khan ling lang lăng. Sư ưh gan jăng lăi Yuăn, mă lei sư kư̆m tơgŭm bơ̆n ƀôh tơdrong 'nâu. Ling lang lăng pơma kơ bơ̆n khan mă inh tơƀơ̆p tơdrong kiơ, tơdrong chơt dah tơdrong sơ'ngon, mă lei bơ̆n kư̆ kơ tơnăp lăm tơdrong bơ̆n hŏk pơhrăm noh. Nhen đei pơma kơpơ̆ng hei, đĭ đăng bơ̆n lui ngeh kơ 'nâu nơ̆r arih, tơplih chăl arih lu bơ̆n. Mă lei bơ̆n hăm tơnăp lăm tơdrong hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh? Inh ưh kơ dơ̆ng ƀơ̆t âu wă hil mă rơ̆n re kơ bơ̆n, mă lei wă kơ bơ̆n lăng chăl arih bơ̆n tơpă. Hăm tơnăp lăm tơdrong hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh? Kơdih lu bơ̆n hăm tơnăp lăm tơdrong noh? Lei mă 'maih inh pơih, ưh jơ̆ lê̆. Ră lăng bơ̆n tơl kơdih kơdih yơh. Pinh Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n lăng lăm chăl arih lu bơ̆n. Kơdih bơ̆n, bơ̆n ƀôh, bơ̆n hơmet mă 'lơ̆ng hơnăp Kră Yang. Hơpơi Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơƀlŏk, tơgŭm păng bơ̆ jang hăm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n ƀôh tơdrong kăl kơ bơ̆n, tầm quan trọng của việc bơ̆n tơnăp lăm tơdrong bơ̆n wei jơ năr hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Mă ƀar, chữ ling lang lăng kư̆m nhấn mạnh kơ bơ̆n, noh minh 'nu bơngai tơchĕng măng năr, tơchĕng măng năr nơ̆r Kră Yang. Lăm Yôsuê chăl 1 trong 8 sư chih thoi âu: Sơ̆p hla bơar 'nâu 'nĕ kơ ataih đơ̆ng ƀơ̆r ih, athei tơchĕng măng năr pơm kiơ̆ dôm tơdrong noh. 'Nâu nơ̆r Kră Yang pơma hăm Yôsuê kơplah sư 'nao tơplih ƀok Môisê. Ƀok Môis sư tơrơ dêh, sư băt sư wă chông hơnhăk kon pơlei 'nâu kơnh, khul kon pơlei hăm kiơ̆ sư. Sư băt sư hăm jang gơh ưh, sư tơrơ lơ tơdrong, sư hli lơ tơdrong. Na Kră Yang khan khan: 'Nĕ kơ hli, mă lei ƀơ̆r ih athei 'nĕ kơ ataih đơ̆ng sơ̆p hla bơar 'nâu. Athei tơchĕng măng năr, pơm 'lơ̆ng, pơm kiơ̆ kơ nơ̆r đei chih lăm noh. Bơ̆n ƀôh Yôsuê pơm kiơ̆ lăm noh, Kră Yang chông hơnhăk sư lăm tôm tơdrong noh. Đei bơngai khan thoi âu: Inh, đơ̆ng inh đŏk Yôsuê chăl 1 trong 8, inh pơm ƀlep thoi noh hloi. Inh lê̆ nơ̆r Kră Yang jê̆ hloi ƀơ̆r inh. Bằng cách 'nâu, inh lê̆ ƀơ̆t kơ̆l giơng inh, mưh inh tep jê̆, sư jê̆ hloi ƀơ̆r inh hloi bơih. Inh tep tơ âu jê̆, nơ̆r Kră Yang tơ âu hloi, jê̆ hloi bơih. Hăm trŏ kơ bơ̆n pơm thoi noh? Ưh ôh. Mă lei bơ̆n băt bơih. 'Nĕ kơ ataih kơ ƀơ̆r ih, pơma kơ bơ̆n athei hơdrin đŏk, tơchĕng, hơdrin pơma bơih nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei lăm cách bơ̆n arih rim năr. Ƀok Êsơra sư ling lang hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Sư bơngai hlôh kloh klĕch, bơ̆n đei pơma hei kơ bơih. Mă lei sư oei ling lang lăng, ling lang hŏk iŏk pơhrăm nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Khôi juăt Môis noh sơ̆ yua kơ sư đei lăp pơđăm tŏ sơ̆p hla bơar, na sư lăng noh nhen thoi nơ̆r Kră Yang. Lăm Tơdrong Jang chăl 17 trong 11 chih thoi âu. Roi tơƀôh kơ bơ̆n lu bơngai lui lăm pơlei Bêrê. Sư chih thoi âu: Lu sư wă mơ̆ng kơchăng tơpă, rim năr lu sư lăng hlơ̆p sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei, wă kơ băt tơdrong Pôl bơtho noh tơpă dah ưh. Bơ̆n băt kơ ƀok Pôl bơngai hơgei gơh, Kră Yang yua sư chih lơ kơ thơ truh hrei 'nâu bơ̆n oei yua. Yua kơ noh nơ̆r Kră Yang yua sư chih. Bơ̆n ƀôh tơdrong hơgei ƀok Pôl dêh, mă lei bơngai lui lăm Bêrê 'nâu sư thoi yơ? Lăm Tơdrong Jang 17 trong 11 sư chih: Lu bơngai noh rim năr lăng sơ̆p hla bơar wă kơ lăng Pôl bơtho hăm tơpă dah ưh. Lei na inh wă kơ bơ̆n tơchĕng thoi noh mơ̆n. Đĭ đăng lu bơ̆n kư̆m kăl kơ lăng chăl arih lu bơ̆n hăm rim năr lăng nơ̆r Ƀok Kei-Dei ưh, wă kơ băt bơngai bơtho noh tơpă dah ưh. Dah bơ̆n ưh kơ băt nơ̆r Ƀok Kei-Dei lei bơ̆n băt thoi yơ inh oei bơtho đúng dah bơtho glăi? Dah bơ̆n ưh kơ băt nơ̆r Ƀok Kei-Dei lei băt thoi yơ inh oei bơtho trŏ ƀlep thoi nơ̆r Ƀok Kei-Dei lei pơma kiơ̆ kơdih kâu inh? Dah bơ̆n ưh kơ băt lei gơ̆p khan krao khan pêng wơ̆t mă đei tơdrong lui, kăl kơ pơm 'nâu mă kăl kơ kiơ̆ tơdrong noh, tơ to đei Ƀok Krist, lei bơ̆n gô ƀônh kơ lui. Hrei 'nâu đei lơ tơdrong lui tơ 'nguaih bơ̆n ƀôh lơ dêh. Dah bơ̆n ưh kơ băt kơ nơ̆r Kră Yang, bơ̆n ƀônh kơ pơhlŭ, ƀônh kơ pơ̆k huŏng lăm tơdrong noh. Lăm Mathiơ chăl 24 trong 11 chih thoi âu: Lơ bơngai bơtho hơlĕnh lu sư lui kơ lơ, sư pơm kơ lơ bơngai lui kơ lu sư. Sư pơhlŭ kơ lơ bơngai, pơm kơ lơ bơngai lui kơ sư. Noh nơ̆r Kră Yang Yêsu khan hei bơih, năr tơluch kơnh đei gô lơ bơngai iung bơtho nơ̆r Ƀok Kei-Dei nhen trŏ mă lei tơ teh glăi lăi. Yuăn krao tiên tri giả, những kẻ dạy giả. Hrei 'nâu bơ̆n ƀôh lơ tơmam giả bơih. Phe gơ̆p gơh giả mơ̆n. Tơmam sa gơ̆p gơh giả mơ̆n. Truh tơ bơngai bơ̆n kư̆m đei bơngai giả mơ̆n. Hrei 'nâu robot, gơ̆p khan robot hình dạng giống người, wă lei lăi 90% bơih. Wă lei lăi kon bơngai bơ̆n bơih. Dah bơ̆n ưh kơ băt tơmam tơpă lei bơ̆n băt đơ̆ng yơ tơmam giả? Kư̆m lăi thoi noh mơ̆n. Dah bơ̆n ưh kơ băt nơ̆r Kră Yang lei thoi yơ bơ̆n băt kơ nơ̆r Kră Yang tơpă trŏ? Pinh Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n băt kơ hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang. Ưh kơ sĭ khan lăp jơ bơ̆n hơkŭm pơhrăm đĕch. Ưh kơ sĭ khan bơ̆n mơ̆ng nơ̆r Kră Yang lăm jơ bơ̆n pơhrăm, jơ bơ̆n hơkŭm đĕch. Mă lei nhen đei pơma hei bơih, ling lang lăng pơma kơ bơ̆n mă tơ hnam kơdih, mă tơ anih hơdrô̆, bơ̆n tơnăp lăm tơdrong noh, bơ̆n pơwei, bơ̆n pơhrăm nơ̆r Kră Yang rim năr. Inh hơpơi wă kơ Kră Yang bơ̆ jang yua tơdrong noh wă tơƀlŏk inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n kăl kơ tơnăp, kăl kơ ling lang lăng nơ̆r Kră Yang. Mă teh anih hơdrô̆ bơ̆n kư̆m kăl kơ wei tơnăp tơdrong noh. Pinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt hơđăl tầm quan trọng kơ tơdrong bơ̆n hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang. Yua kơ tơdah bơ̆n ưh kơ pơma hơđăl tơdrong blŭng noh hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang, lei bơ̆n hơnat wă bước tiếp theo mă ƀar mă pêng tơ hơla bơ̆n pơma noh dơ̆ng. Lei inh pơma đunh ƀiơ̆ ƀơ̆t phần noh wă kơ bơ̆n hơlen, bơ̆n pơnhên lăng lăm chăl arih bơ̆n. Đơ̆ng ki sơ̆ bơ̆n tam tơnăp, bơ̆n tam lăng tơchĕng nơ̆r Kră Yang rim năr ưh? Pinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Mă ƀar tih bơ̆n pơma hơdai, sư kơjung ƀiơ̆, sư khŏ hơnat ƀiơ̆ kơ tơdrong hŏk iŏk noh. Bơ̆n hŏk iŏk noh bơ̆n mơ̆ng, bơ̆n đŏk, đơ̆ng dah bơ̆n mơ̆ng bơngai bơtho, mă lei tơdrong mă ƀar tih noh sư hơnat ƀiơ̆. Wei răk păng pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Êsra sư ưh kơ dơ̆ng lăp ƀơ̆t sư ling lang hŏk iŏk, sư tơchĕng nơ̆r Kră Yang rim năr đĕch, mă lei sư thim cấp độ hơnat kơjung ƀiơ̆ noh sư thoi yơ? Wei răk păng pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Wei răk lăm jơhngơ̆m. Yua kơ kiơ bơ̆n kăl kơ wei răk nơ̆r Kră Yang lăm jơhngơ̆m? Nơ̆r Kră Yang lăm Hơri Sô chăl 119 trong 11 chih tơƀôh kơ bơ̆n: Inh răk bơih nơ̆r Ih lăm jơhngơ̆m, wă kơ inh huay kơ pơm yoch hăm Ih. Wă kơ bơ̆n huay pơm yoch hăm Kră Yang, bơ̆n răk nơ̆r Kră Yang lăm jơhngơ̆m. Tơpă mơ̆n, tơdah bơ̆n lăp đŏk, bơ̆n hŏk nơ̆r Kră Yang, mă lei bơ̆n ưh kơ wei răk, hŏk đang bơ̆n hiơt hloi, mă lei ưh kơ đei yua kiơ ôh. Tơdrong bơ̆n wei răk tơgŭm bơ̆n huay kơ pơm yoch hăm Kră Yang. Khan ô, yua kơ dah bơ̆n pơm tơdrong noh, yua kơ tơdrong noh ưh kơ lăp trŏ nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Tơdrong noh ưh kơ trŏ, tơdrong noh ưh kơ trŏ. Dah bơ̆n đei nơ̆r Ƀok Kei-Dei, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gơh yua tơdrong noh wă tơƀlŏk kơ bơ̆n. Mă lei dah jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ đei nơ̆r Ƀok Kei-Dei, tơdrong kiơ tơƀlŏk kơ bơ̆n? Tơdrong kơnê̆ huay, yua kơ pơm noh huay mơ̆n. Pơm noh huay mơ̆n. Yang kơnê̆ sư pơma hăm Êwa. Yua kơ Êwa hlôh ưh kơ hơđăl nơ̆r Kră Yang, hlŭ Êwa tơdrong noh. Tơdăm Yôsep sư huay kơ pơ̆k hiơ̆ng kơ tơdrong duh dăm, huay kơ pơ̆k huŏng kơ hơkăn Phôtipha noh. Yua kơ sư wei răk tơdrong mă Kră Yang tơƀôh kơ sư đơ̆ng sư oei 'lơ̆p noh. Sư wei răk tơdrong noh, sư lui ngeh, sư hli yom Kră Yang tơdrong noh lei mơ̆n. Bơ̆n kăl kơ răk nơ̆r Kră Yang lăm jơhngơ̆m. Wă kơ bơ̆n tơƀơ̆p tơdrong kiơ bơ̆n đei nơ̆r Kră Yang tơƀlŏk, tơgŭm, tơƀôh, pơdah kơ bơ̆n. Wă kơ bơ̆n huay kơ pơm yoch. Mă ƀar, bơ̆n kăl kơ wei răk noh tơƀôh tơdrong bơ̆n 'mêm kơ Kră Yang. Yôhan chăl 14 trong 23, 24, Kră Yang Yêsu khan thoi âu: Bơngai bu 'mêm kơ Inh, bơngai noh sư gô lui yom kơ tơdrong Inh bơtho. Bơngai bu ưh kơ 'mêm kơ Inh, bơngai noh ưh kơ răk nơ̆r Inh. Lei na inh 'meh pinh plơ̆ mih ma duch nă nhŏng oh bơngai lui bơ̆n. Bơ̆n hăm 'mêm kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei ưh? 'Mêm. Lei pinh dơ̆ng. Bơ̆n hăm răk nơ̆r Kră Yang ưh? Sư hơnat ƀiơ̆ bơih. Nơ̆r Kră Yang khan: Bơngai bu 'mêm kơ Inh, bơngai noh gô lui yom dôm tơdrong Inh bơtho. Bơngai bu ưh kơ 'mêm, bơngai noh ưh kơ răk nơ̆r Inh. Bơngai Pharisi, lu sư bơngai khan kơdih lu sư khan 'mêm kơ Kră Yang, 'mêm kơ khôi juăt Môis, lu sư băt hŏk tơdrong juăt Môis hơđăl dêh. Mă lei Kră Yang Yêsu hil kơ sư khan: Lu bơngai âu ư-ang kơ Inh păng ƀơ̆r đĕch, jơhngơ̆m klơm klak sư hơtaih đơ̆ng Inh. Lăm Mathiơ chăl 15 trong 8. Yua kơ kiơ Kră Yang hil kơ sư noh? Yua kơ sư hŏk lơ mă lei, sư pơhrăm lơ mă lei sư ưh kơ wei răk nơ̆r Kră Yang lăm jơhngơ̆m lu sư. Dah bơ̆n khan inh 'mêm kơ Kră Yang, mă lei bơ̆n ưh kơ wei răk nơ̆r Kră Yang. Hăm trŏ ưh? Ưh ôh. Minh 'nu bơngai 'mêm kơ Kră Yang, sư răk nơ̆r Kră Yang lăm jơhngơ̆m sư. Lei thoi ƀok Êsra. Pinh Kră Yang tơgŭm inh đĭ đăng lu bơ̆n ƀôh tơdrong 'nâu. Tơdrong bơ̆n wei răk nơ̆r Kră Yang lăm jơhngơ̆m, nhen thoi bơ̆n đei chĕp ƀa bơ̆n rei tơ teh. Dah bơ̆n hơchăng sư tơ teh 'lơ̆ng, lei gô kiơ̆ kơ jơ năr kơ sư jing iung, jing ƀa, jing tih. Jơhngơ̆m bơ̆n kư̆m kăl kơ jing teh 'lơ̆ng lei mơ̆n. Wă kơ nơ̆r Kră Yang rei đunh, rei wơ̆ 'lŏ lăm chăl arih bơ̆n. Mă ƀar iĕ, bơ̆n wei răk, bơ̆n kăl kơ pơm kiơ̆ lăm chăl arih bơ̆n. Minh 'nu bơngai kơdranh nơ̆r Yuăn khan nhà truyền giáo, hơnăn sư Moody, teh đak gơ̆p, sư pơma thoi âu. Na inh chih đơ̆ng nơ̆r Yuăn, sư pơma thoi âu, inh đŏk nơ̆r Yuăn. Đức Chúa Trời không ban cho chúng ta Kinh Thánh để gia tăng kiến thức của chúng ta, nhưng để biến đổi đời sống của chúng ta. Kră Yang Ƀok Kei-Dei ưh kơ ăn kơ bơ̆n nơ̆r Kră Yang wă kơ bơ̆n gơh gei gah kiến thức đĕch, mă lei Sư wă kơ bơ̆n tơplih chăl arih bơ̆n rim năr. Lei pơm liơ wă kơ bơ̆n tơplih, noh bơ̆n pơm kiơ̆, wei răk păng pơm kiơ̆ hloi. Inh tĭnh kơ bơ̆n minh công thức toán ƀônh thoi âu. Tơdah rim giĕng bơ̆n năm hơkŭm kuh kơ Kră Yang thoi âu, bơ̆n mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, bơ̆n chĕp răk lăm minh tơdrong đĕch, mă lei minh hơnăm đơ̆ng rŏng, bơ̆n đei 52 tơdrong tơplih lăm chăl arih bơ̆n. Tơdah bơ̆n rim năr bơ̆n đŏk nơ̆r Kră Yang, minh năr minh tơdrong, bơ̆n hŏk iŏk minh tơdrong, rim năr minh tơdrong, lei truh tơ Tết tháng 2 2026 noh kơnh, lei bơ̆n đei 365 tơdrong Kră Yang bơtho tơƀôh kơ bơ̆n. Mă lei tơdah bơ̆n rim năr bơ̆n năm hơkŭm tơ âu, bơ̆n ưh kơ đei chĕp răk, bơ̆n ưh kơ đei pơm kiơ̆ minh tơdrong kiơ, minh hơnăm đơ̆ng rŏng, bơ̆n oei dang noh đĕch. Inh ưh kơ pơma tơdrong hơgei, inh pơma tơdrong tơplih chăl arih lu bơ̆n. Rim năr bơ̆n pơm kiơ̆ Kră Yang. Năr 'nâu tŏ sĕt, tơning tŏ sĕt, tơmônh tŏ sĕt, bơ̆n gô ƀôh tơdrong tơplih. Nhen thoi bơ̆n năm mơ̆n, tơdah inh dơ̆ng minh ƀôt, mă 10 hơnăm oei ling lang kơ kơdâu. Mă inh năm rim năr tŏ sĕt tŏ sĕt ră, mă lei bơ̆n ƀôh, năr 'nâu dang âu, tơning dang noh, tơmônh dang noh, gô đei kết quả ăn kơ bơ̆n. Rŏ bơ̆n băt, mă lei inh tơƀlŏk kơ bơ̆n tơdrong 'nâu, wă kơ bơ̆n lăng lăm chăl arih bơ̆n. Bơ̆n năm hơkŭm kuh kơ Kră Yang 'nâu, 'lơ̆ng dêh, 'lơ̆ng dêh bơih. Mă lei, tơdah bơ̆n lăp năm truh tơ âu, 11 jơ kơnh bơ̆n brŏk, đĭ tôch pơdei, 'mêm dêh jơ năr bơ̆n 'măn lê̆ kơ 'nâu. Bơ̆n kăl kơ hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang, rim giĕng bơ̆n năm hnam hơkŭm. Noh nhen thoi gơ̆p ma Phleh khan, năr pơh năm hnam hơkŭm noh nhen thoi bơ̆n sa lẩu, rim năr bơ̆n pai pă kơdih sa por. Nơ̆r Kră Yang inh pơma kư̆m nhen thoi noh bơ̆n. Rim năr bơ̆n đŏk, có thể bơ̆n hlôh ưh kơ drŭ, mă lei dah bơ̆n đŏk rim năr, Kră Yang gô tơƀôh bơtho kơ bơ̆n. Rim năr, rim năr tŏ sĕt tŏ sĕt. Na năr pơh bơ̆n năm, bơ̆n wei răk dơ̆ng, lei 'lơ̆ng dêh. Pinh kơ tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Lăm Yakơ chăl 1 trong 22 sư pơma thoi âu: Bơngai bu mơ̆ng păng pơm kiơ̆ hloi dôm tơdrong đe bơtho, noh na Ƀok Kei-Dei iŏk. Inh pinh hơpơi wă kơ bơ̆n jing bơngai chu yom Kră Yang, hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang, wei răk kư̆m pơm kiơ̆ hloi. Pơtao Sôl, lăm Samuel mă 1 chăl 15 trong 22, ƀok Samuel hil pơma kơ sư thoi âu: Chu yom kiơ̆ nơ̆r 'lơ̆ng hloh kơ tơmam soi, mơ̆ng pơm kiơ̆ 'lơ̆ng hloh kơ rơmă triu rơmo. Yua kơ kiơ ƀok Samuel pơma thoi ei? Yua kơ hơdrol kơ sư wă noh, sư wă tơblah hăm bơngai Amalek. Nơ̆r Kră Yang khan athei pơlôch đĭ noh, bơngai noh, hŭt đĭ dôm tơmam lăm ei hloi. Mă lei ƀok pơtao Sôl sư mơ̆ng băt nơ̆r 'nâu mă sư ưh kơ pơm kiơ̆ noh. Na ƀok Samuel khan sư: Chu kiơ̆ nơ̆r 'lơ̆ng hloh kơ tơmam soi. Mơ̆ng pơm kiơ̆ 'lơ̆ng hloh kơ rơmă triu rơmo. Inh apinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n wei răk pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Lăm nơ̆r Yuăn, nơ̆r giữ làm theo noh, sư pơma, inh tra từ điển sư pơma khan: Giữ làm theo pơma kơ bơ̆n tuh bơuh hlang kơdâu kiơ̆ tơdrong noh. Wă kơ bơ̆n lap, bơ̆n gleh, wă kơ bơ̆n pơm kiơ̆ noh. Tơpă bơ̆n arih lăm teh đak noh, lăm lơ tơdrong yoch jŭm dăr kơ bơ̆n noh, hơnat pat dêh bơ̆n pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Bơ̆n phải công nhận tơpă thoi 'nâu. Yua kơ jŭm dăr bơ̆n lơ tơdrong pơhlŭ, lơ tơdrong kơnê̆, lơ tơdrong 'mê̆ 'mach, lơ tơdrong yoch. Bơ̆n pơm kiơ̆ noh nhen thoi bơ̆n tơplih, nhen thoi ka sư glơi tơplơ̆ kơ đak noh dơ̆ng. Hơnat pat. Mă lei dah bơ̆n tơnăp lăm tơdrong noh, bơ̆n pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang rim năr, Kră Yang huay kơ hiơt, sư gô yua noh tơplih, sư gô ăn tuh ăn pŭn hiôk kơ bơ̆n. Lăm nơ̆r Kră Yang, lăm Bơtho Khôi Juăt, chăl 28, trong 2 chih thoi âu: Tơdah iĕm mơ̆ng pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei iĕm, dôm tơdrong pŭn hiôk gô jur tơ iĕm đei hloi. Dah bơ̆n pơm kiơ̆ lei dôm tơdrong pŭn hiôk gô jur tơ bơ̆n hloi. Apinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, tơƀlŏk kơ bơ̆n, mă minh hei bơ̆n hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang, mă ƀar wei răk păng pơm kiơ̆. Tơluch noh bơ̆n pơma hơdai: Bơtho tơƀôh nơ̆r Kră Yang. Nơ̆r Kră Yang chih Êsra, sư ling lang hŏk iŏk, sư wei răk pơm kiơ̆, dang 'nâu sư thoi yơ dơ̆ng? Bơtho ăn kơ kon pơlei Israel băt kơ dôm Khôi Juăt păng dôm tơdrong đei tơdă. Bơ̆n mơnê kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei yua kơ bơ̆n đŏk lăm trong tơm noh bơ̆n ƀôh hơđăl dêh. Blŭng a hei, bơ̆n kăl kơ hŏk iŏk, bơ̆n kăl kơ ling lang hŏk iŏk, wă khan pơma kơ kơdih bơ̆n, pơm thoi yơ wă kơ đei nơ̆r Kră Yang lăm chăl arih bơ̆n. Đơ̆ng rŏng kơ 'nâu dơ̆ng bơ̆n pơma mă ƀar hei, kăl kơ wei răk pơm kiơ̆, sư kơjung kơ tơdrong hŏk iŏk hei bơih. Mă lei ưh kơ dôm noh, Kră Yang sư wă kơ bơ̆n, ưh kơ dơ̆ng pơdŏh ôh, mă lei sư wă kơ bơ̆n wei răk pơm kiơ̆, dang 'nâu bơtho tơƀôh kơ bơngai nai. Bơtho tơƀôh kơ lơ bơngai nai. Ƀok Êsra sư băt tơdrong jang sư noh, Kră Yang krao wơh sư wă bơtho tơƀôh kơ kon pơlei nơ̆r Kră Yang. Bơ̆n băt bơih, pêng 'nu Kră Yang yua wă chông kon pơlei brŏk đơ̆ng Babilôn kơplah sư oei pơm đĭch đam tơ ei. Pêng 'nu Kră Yang yua, mă minh noh ƀok Sôrôbabel, Kră Yang yua sư brŏk wă pơjing hơmet hnam hơkŭm. Đơ̆ng rŏng kơ noh, đei minh 'nu bơngai nai, noh ƀok Nêhêmi, Kră Yang yua sư brŏk wă hơmet man dur, Yuăn khan bức tường thành, sư pơchah bơih, na sư brŏk hăm kon pơlei hơmet noh. Na tơpŏk kơ ƀar 'nu bre noh, Kră Yang yua ƀok Êsra noh, sư brŏk wă hơmet lê̆ chăl arih kon bơngai, kon pơlei Israel. Ƀok Sôrôbabel hăm Nêhêmi, Kră Yang yua sư hơmet hnam hơkŭm ƀôh ƀih măt, hơmet dur bơ̆n ƀôh ƀih măt. Mă lei ƀok Êsra, Kră Yang yua sư hơmet hnam hơkŭm, đền thờ của Đức Chúa Trời, wă khan chăl arih bơ̆n, kon bơngai bơ̆n, chăl arih bơ̆n, thân thể bơ̆n noh. Kră Yang yua sư. Bơ̆n kư̆m lei lăi thoi noh, bơ̆n băt kăl kơ băt trách nhiệm bơ̆n noh, bơtho tơƀôh kơ bơngai nai nơ̆r Kră Yang. Nơ̆r Kră Yang pơma lăm Markôs chăl 16 trong 15, hơdrol sư wă tŏk tơ plĕnh thoi âu: Iĕm athei năm jơ̆p jang kơ teh đak, bơtho tơdrong 'nao 'lơ̆ng kơ bơngai nai. Noh nơ̆r Kră Yang wă kơ bơ̆n. Bơtho tơƀôh kơ lơ bơngai nơ̆r Kră Yang. Kră Yang krao chă lu bơ̆n, ưh kơ wă kơ bơ̆n dơ̆ng ƀơ̆t âu đĕch ôh. Mă lei Sư wă kơ bơ̆n hŏk iŏk, wei răk, pơm kiơ̆, tơplih chăl arih, truh tơ tơƀôh kơ lơ bơngai nai nơ̆r Kră Yang noh. Đei bơngai noh, ô, inh jang chŭn mir, inh jang kơphê đĕch, wă bơtho kơ bu noh inh hlôh ưh kơ drŭ să. Tơpă mơ̆n Kră Yang ăn kơ bơ̆n tơdrong phara phara. Mă lei, nơ̆r Kră Yang tơƀôh kơ bơ̆n lăm Tơdrong Jang chăl 1 trong 8 khan: Iĕm gô đei jơhngơ̆m pran năm bơtho tơdrong Inh tơ pơlei Jêrusalem, jơ̆p kơ dêh Juđê păng dêh Samari, đơ̆ng noh truh tôch teh đak. Đei puăn hơnih noh bơ̆n ƀôh. Đơ̆ng Jêrusalem truh tơ dêh Juđê, dêh Samari hăm truh tơ jơ̆p jang teh đak. Inh mă pơma kơ bơ̆n tŏ sĕt ƀơ̆t âu lăm pơlei Jêrusalem. Wă khan đơ̆ng lăm hơnih mă Kră Yang dan bơ̆n, đơ̆ng lăm hnam dơnŏ bơ̆n, bơ̆n hăm bơtho tơƀôh kơ kon hơ'lơ̆p, kơ 'nhŏng oh bơ̆n nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei ưh? Mă bơ̆n hơkŭm kuh tơ âu, mă lei brŏk tơ hnam bơ̆n bơtho kon hơ'lơ̆p bơ̆n: Ô, e pơm kiơ kơ thoi âu? Yua kiơ e pơm noh? Bơ̆n pơma bơtho tơƀôh kơ sư hăm tơdrong rơ̆n re, hil kơ sư. Mă lei bơ̆n ưh kơ pơma tơƀôh kơ sư hăm nơ̆r Kră Yang. Inh ti mă pơma teh ataih khan đơ̆ng dêh Juđê, Samari truh tơ jơ̆p jang teh đak. Ti mă pơma truh nai, mă lei bơ̆n pơma 'nao lăp ƀơ̆t Jêrusalem đĕch. Ƀơ̆t hơnih mă Kră Yang dan lê̆ bơ̆n bơwei noh, lăm hnam dơnŏ bơ̆n, kon hơ'lơ̆p bơ̆n. Pinh Kră Yang tơgŭm tơƀlŏk kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Inh băt kơ hơnat bơtho kơ kon hơ'lơ̆p. Inh ti mă đei kon hơkăn, ti mă đei 'lơ̆p, mă lei băt ƀôh lăng. Hơnat pă dêh bơtho kơ hơ'lơ̆p, đặc biệt Yuăn khan tuổi thiếu niên, mă hơnat pă dêh. Mă lei bơ̆n kăl kơ gơnang wă kơ tơƀôh bơtho mă. Năr Tết, mùng 1 Tết minh năr, mah sư 29, mah sư 30 Tết. Noh, tơ hnam hơkŭm bơ̆n bơnê Kră Yang Ƀok Kei-Dei đei hơkŭm khul mơlôh hăm khul druh dăm, khul mơlôh hơdrol noh, đơ̆ng rŏng minh năr mùng 1 Tết noh druh dăm. Mă lei minh tơdrong hơngon inh hơngon. Yua kơ lăng druh dăm lăm hnam hơkŭm 10 tŏ pơlei bơ̆n, ngôi hơi kơ đei tŏk bŏk hnam hơkŭm. Lăp puăn dãy noh đĕch mă lei ưh kơ mah mơ̆n, ưh kơ mah ƀĕnh mơ̆n. Đơ̆ng tŏk bŏk đơ̆ng tŏk âu, na puăn tŏ hàng ghế noh, mă lei ưh kơ mah. Ưh kơ đei, wă khan ngôi ưh kơ ƀĕnh lăm ei. Inh tơchĕng, ôh, đơ̆ng đĭ đăng druh dăm bơ̆n lăp dŭm noh hă chă, lăm xã bơ̆n? Rŏ lăng ưh ôh, wei lơ bơngai nai. Mă lei hơkŭm pơhrăm lăm jơ noh lăp ưh kơ đei tŏk bŏk. Druh dăm mơlôh kư̆m lei lăi thoi nai mơ̆n. Lu sư hơkŭm trại noh kư̆m ưh kơ đei ƀĕnh hnam hơkŭm noh mơ̆n. Inh mă pơma tơ̆ng noh ưh kơ wă khan pơma thoi âu thoi to, mă lei wă kơ bơ̆n tơchĕng. Kon hơ'lơ̆p bơ̆n, hnam dơnŏ bơ̆n, lăm pơlei Jêrusalem mă Kră Yang dan lê̆ noh, bơ̆n bơtho tơƀôh kơ lu sư liơ? Hăm nơ̆r hil rơ̆n re bơ̆n kơdih, bơ̆n bơtho hăm nơ̆r Kră Yang? Pinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Mă ƀar iĕ tơluch noh, bơtho tơƀôh kăl kơ bơtho mă tôm. Bơtho tơƀôh mă tôm. Êsra bơtho ăn kơ kon pơlei Israel băt kơ tôm khôi juăt păng dôm tơdrong đei tơdă. Ƀok Êsra sư ưh kơ bơtho kư̆ kă khan bơtho 'nâu bơtho to kiơ̆ kơ sư wă. Mă lei sư bơtho tôm, sư trŏ thoi nơ̆r Kră Yang bơtho. Bơ̆n kư̆m lei lăi 'nĕ kơ bơtho kiơ̆ kơ bơ̆n kơdih wă khan thim tơdrong 'nâu hŭt tơdrong to. Mă lei kăl kơ bơtho mă tôm mă trŏ dôm tơdrong mă đei tơdă lăm nơ̆r Kră Yang noh. Wă khan dôm nơ̆r đei chih bơ̆n bơtho tơƀôh mă tôm mă trŏ mă ƀlep thoi noh. Inh đŏk kơ bơ̆n minh ƀar kâu Kinh Thánh wă kơ bơ̆n ƀôh tầm quan trọng bơ̆n kăl kơ bơtho mă trŏ. Lăm Tơdrong Bơtho Khôi Juăt, chăl 12 trong 32 chih thoi âu: Lu iĕm mă athei kơchăng pơm kiơ̆ mă trŏ thoi noh, 'nĕ kơ hŭt dah pơthim kiơ. Lăm chăl 4 trong 2 hla ar Bơtho Khôi Juăt mơ̆n, sư khan: Lu iĕm 'nĕ kơ pơthim kiơ, kư̆m 'nĕ kơ hŭt lê̆ kiơ dôm nơ̆r inh wă khan kơ iĕm. Mă lei athei wei răk dôm nơ̆r tơdă đơ̆ng Kră Yang Ƀok Kei-Dei lu iĕm. 'Nĕ kơ thim kiơ, kư̆m 'nĕ kơ hŭt lê̆ kiơ. Lăm Tơdrong Pơđơ̆k chăl 30 trong 6 sư chih khan: 'Nĕ kơ thim kiơ lăm nơ̆r Inh, kơnh Sư chrih kơ ih, păng jô̆ ih jing bơngai hơlĕnh. Noh pah so. Truh tơ pah 'nao bơ̆n đŏk lăm Tơdrong Tơƀôh, chăl 22 khan: Tơ̆ng bu pơma pơthim nơ̆r Sư tơ lăm hla bơar 'nâu, bơngai noh Ƀok Kei-Dei kư̆m pơthim ăn kơ tơdrong pơmat kiơ̆ thoi Sư đei pơkă lăm hla bơar 'nâu bơih. Minh ƀar kâu Kinh Thánh noh tơƀôh kơ bơ̆n kăl kơ bơtho mă trŏ, mă ƀlep, thoi nơ̆r Kră Yang khan lê̆ kơ bơ̆n. Bơtho mă tôm, mă trŏ, 'nĕ kơ bơtho kiơ̆ kơdih wă. 'Nĕ kơ thim tơdrong 'nâu, kư̆m 'nĕ kơ hŭt tơdrong noh. Mă lei bơ̆n pơma mă tôm mă trŏ mă ƀlep. Noh pơma trách nhiệm kơ bơ̆n, tơƀôh kơ bơngai nai, bơ̆n trách nhiệm kơjung dêh. Nhen thoi inh pơma đơ̆ng kơ blŭng hei. Kơdih kâu bơ̆n, bơ̆n hŏk iŏk. Noh ƀơm kơdih bơ̆n. Bơ̆n wei răk pơm kiơ̆, pơm kơmil 'lơ̆ng kơ bơngai nai. Noh dah bơ̆n pơma kơ lơ bơngai nai noh, bơ̆n chịu trách nhiệm lăm nơ̆r bơ̆n pơma noh. Noh na kăl kơ bơtho tơƀôh mă trŏ mă tôm. Pinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Pêng tơdrong noh bơ̆n đei pơma, noh kư̆m pêng ƀơ̆k wă kơ bơ̆n hlôh Kră Yang rai hloh. Mă minh, ling lang hŏk iŏk, mă ƀar, wei răk pơm kiơ̆, mă pêng, bơtho tơƀôh kơ lơ bơngai, bơtho mă tôm mă trŏ. Na tơluch 'nâu hơdrol kơ wă pơtôch, inh pơm kơdrănh tŏ sĕt. Minh năr noh inh oei hŏk tơ 'nguaih sơ̆. Kơplah inh đŏk nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei, inh đŏk lăm Các Quan Xét, nơ̆r Bahnar bơ̆n khan lăm hla bơar Lu 'Bok Sek Tơlang noh. Na inh đŏk klă dâu. Nơ̆r 'nâu pơm kơ inh tơchĕng lơ dêh. Sư chih thoi âu. Lăm Lu 'Bok Sek Tơlang, chăl 2 trong 10, sư chih thoi âu: Đĭ đăng jơhnơr ei lĕch kiơ̆ yă 'bok sư. Na đei minh jơhnơr nai iung dơ̆ng ưh kơ băt kơ Kră Yang, kŭm ưh kơ băt dôm tơdrong mơsêh Kră Yang đei pơm yua kơ bơngai Israel. Minh jơhnơr nai iung, minh jơhnơr nai gô hlôi kiơ̆ 'bok yă noh. Minh jơhnơr nai gô hlôi, mă lei minh jơhnơr nai iung ưh kơ băt kơ Kră Yang, hăm ưh kơ băt kơ nơ̆r dôm tơdrong Kră Yang đei pơm. Nơ̆r 'nâu pơm inh tơchĕng dêh, pơm thoi yơ bơngai Israel mă lei sư oei đei thoi noh? Nai inh đŏk hrih hrih đĭ hơar Lu 'Bok Sek Tơlang, inh 'bôh lăm hơar, lăm chăl 21 trong 25 sư chih thoi âu. Kơplah noh ưh kơ đei pơtao lăm bơngai Israel. Rim 'nu chă pơm kiơ̆ tơdrong tơchĕng kơdih khan trŏ. Yua kơ lu sư arih kơdih khan trŏ, na lu sư minh jơhnơr nai hlôi ưh kơ băt kơ Kră Yang. Bơngai Israel lĕch đơ̆ng Êjiptô, sư đei 'bok Môis chông trong bơtho lu sư kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Tơplih kơ 'bok Môis noh đei Yôsuê, bơ̆ jang kơ Kră Yang, chông hơnhăk kon pơlei pơla, hăm jơhnơr đơ̆ng rŏng kơ sư noh. Nai hlôi kơ jơhnơr noh, lăm hơar 'Bok Sek Tơlang bơ̆n 'bôh. Ưh kơ đei bơngai bu chông hơnhăk kon pơlei, ưh kơ đei bơngai bu bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na rim 'nu arih kiơ̆ kơdih kơdih wă khan trŏ, pơm kơ jơhnơr ưh kơ băt kơ Kră Yang, ưh kơ băt kơ dôm tơdrong Kră Yang pơm. Inh tơchĕng lăm hnam nŏ kơdih, lăm pơlei kơdih, lăm hnam akŭm bơ̆n noh, hơmơt kơ minh jơhnơr 'nâu hlôi. Bơ̆n 'mêm Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'bok yă, yă 'bok, mĕ 'bă bơ̆n 'mêm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei jơhnơr nai iung dơ̆ng ưh kơ băt kơ Kră Yang, ưh kơ băt kơ dôm tơdrong Kră Yang pơm. 'Mêm dêh. Nên apinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n 'bôh tầm quan trọng bơ̆n kăl kơ bơtho tơ'bôh kơ bơngai nai, kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n. Mă lei pơm thoi yơ tơdah bơ̆n ưh kơ đei nơ̆r Kră Yang lăm bơ̆n? Bơ̆n ưh kơ pơm kơmil 'lơ̆ng, lei pơm thoi yơ bơ̆n pơ̆n pơma? Pơm thoi yơ bơ̆n gơh wei răk pơm kiơ̆, tơdah bơ̆n ưh kơ hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang? Lei nhen thoi đei pơma đơ̆ng blŭng hei, hrĭ hrĭ kơ 'bơ̆k sư. Blŭng a, ling lang lăng hŏk iŏk kơdih bơ̆n. Đang nai wei răk pơm kiơ̆, na tơluch sư tơ'bôh bơtho kơ lơ bơngai nai. Apinh Kră Yang tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Lăm pơgê 'nâu, lăm kơ'năr dơ̆ng 'nâu bơ̆n pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei pêng tơdrong. Wă Kră Yang tơgŭm pơma lơ nơ̆r lăm 30 phŭt 'nâu hei. Mă lei wă kơ hơpơi, wă kơ bơ̆n nhơ̆ lăm pêng tơdrong 'nâu. Kăl dêh kơ chăl arih inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n, bơngai lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Ling lang kơ lăng hŏk iŏk nơ̆r Kră Yang, wei răk pơm kiơ̆, păng bơtho tơ'bôh kơ lơ bơngai nai. Dôm nơ̆r mă đei tơdă lê̆ Kră Yang oei hơdai păng tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng. Amen. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kŭm đei hlôi kơtơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei bơtho tơ'bôh kơ inh hăm đĭ đăng kơ bơ̆n. Tơpă, bơ̆n đei đŏk kơdih, bơ̆n kŭm đei kơtơ̆ng bơngai bơtho tơ'bôh, mă tơ hnam akŭm, tơ hơnih akŭm, tơ hơnih bơ̆n hŏk pơhrăm, rŏ lăng bơ̆n kơtơ̆ng tơdrong 'Bok Kei-Dei nai sư athei bơ̆n pơm 'lơ̆ng pơm trŏ nai ngăl. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư wă kơ bơ̆n thoi ei. Mă lei tơdrong mă bơ̆n wă pơm kiơ̆ noh thoi kơ bơ̆n đei pơhrăm lăm jơ 'nâu, jĭ minh tơdrong hơnat. Bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei dŏng tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n kĕ hlôi đơ̆ng tơdrong mă 'Bok Kei-Dei athei mă kon bơngai sĕch akar bơ̆n oei pơgăn. Apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm inh đĭ đăng kơ bơ̆n. Na lăm jơ 'nâu apinh đĭ đăng bơ̆n iung bơ̆n krao khan, bơ̆n đei hlôi kơtơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei tơ'bôh na hei. Bơ̆n krao khan wă 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n.